أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت. Ki tuñí nodekó né ki ó manúic ókkolóre, zetará mootor dhoore nizor nizor gór ókkolóttun niyoli giyé goi? Ar ítara boóut azar accíl. فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. Tói Allah taalaye ítararé hoiyé, tuáñra mori zogói. Tói abbar zinda yó goijjé ítararé. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Yakinan Allah insán ókkolór uore beci fozol wala. Walakin aksar maincé cúkuriya adai nogoré. Yaáni Allah taalaye Rosuloré hoódde hondila, e Rosul, tuñí nodekó né, ó manúic ókkolór uore tuñí gour gorí nosó né, zetará né ki házaror teedator mazé tákonor baade yó, maáni ki hoó, mootor dhoore górottun niyoli gil goi. Tóile eré وهم ألوف zibá né ki asé, ibá óilde ki hoó, jama qillat, zibá né ki tinottún nor bútore dalalot goré, no foijjonto, 3000 óit fare, 6000 óit fare, 9000 óit fare, maáni ki hoó, tinottú óite loiré no foijjonto. Tóile bahár hal, nobi sáfore Allaye ki hoór, tuñí nodekó né ítara házaror teedator mazé tákonor baade yó ítara dhoore, mootor dhoore, maáni ki hoó, górottun neli gil goi dé. Tóile hondilla mootor dhoore neillé dé, eén hoiyóre zodi talac gorí saádde óite gile sóiyi rewayetor mazé, maáni ki hoó, hadisor mazé fa nozailé yó, yián ekkán gótna, wakiya, maáni ki hoó, Boni Israilor e zamanat mazé goitté, zetarár uore né ki Allah taalaye kital fóros goijjé, jihádoré fóros gorí diyé, doonor baade ítara dur teedat, etolla Allah taalaye yián mazé teedat ó zikir goijjé, وهم ألوف buli hoiyóre ítara házaror teedator mazé tákonor baade yó e jihádor mazé moot waki óibor dhoore ítara ki goijjé? Gór duar cúçiyóre neli gil goi. Tóile ar baz, maáni ki hoó, rewayetor mazé endilla fa za dé, uggúa gorom biyaram accíl ítarar hañsé, ze gorom biyaramor dara ítara dhooraiyóre zodi ki goijjé, eéntun neli gil goi, yaáni nizor fara félai, gór félai, félaiyóre neli gil goi. Bahár hal, biyaram ók, bola mosibot, za kessú asé, iín bekkún maáni ki hoó, Allar átor mazé. Tóile Allah zaré saá taré di fare, zaré saá taré nodi fare. Tóile zar moot zeéne asé, ére hámaka ói zaibou, yián maáni ki hoó, Allah taalar faisala. Lekin ayator dara sábit ódde, age zaiyóre jihádor ayat aiyé dé, yiánottún sábit ódde hondilla ítara jihádor, maáni ki hoó, jihádor mazé zaiyóre cóhid óibor dhoore, yaáni jihádor mazé moot waki óibor dhoore ítara neli gil goi dé, yián hotá aula Kuranor ayator dara yián mozbut ór. Bahár hal, ítara zetar mazé zargói, e cómot mazé Allah taalaye ítararé ki diyé? Moot diyé. Moot doonor baade zaiyóre ítararé arek mottó ki goijjé? Zinda goríyoré. E hotágan ó hoói di féladde Allah taalaye, fúañti, tuáñra zor horé, tuáñrar háyat moot añár átot mazé, tuáñrar tokdiror mazé za asé taá góthi zaibou, hámaka yiánoré tuáñra ki gorí nofaríba, bodoli nofaríba tuáñrar tokdiroré tuáñra. Tóile yárbaade arekká dare nukta dahá zadde, ziyán néki insán ókkolór ahéri maáni ki hoó fana, ahéri thíkana hámaka maáni ki hoó Allah taalar zaátot mazé. Zeére zaiba zouk, وإليه ترجعون. Íbar hañsé tuáñraré ki goríbou? Louthaibóu dode. Tóile yárbaade tesára arekká dahá maáni ki hoó dahá asé, Allah taala mari félonor baade wapes íbaré zinda gorón, yaáni dubara zinda gorónoré kader. Hár halotot mazé Allah taala nan fare. Tóile endilla góthona yar age yó becá-becí góitte dé asé. Zeén néki Musa aléihis salátu wassalamor thaimor mazé yó, maáni ki goijjíl dé asé, zodi ítarar e Musar koumoré bijli fori mori giyé, yárbaade ki hoiyé Allah taalaye, ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. Tuáñraré moronor baade yó, mari félonor baade yó, tuáñrar mootor baade tuáñraré aññí dubara tuillí, taáke tuáñra cúkur goró. Toi bahárhal, yar baador ayatot mazé Allah taalaye jihádor hókum gorér. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. Ar tuáñra Allar rastar mazé jihád goró, aró zani lo de, becók Allah fúne, zane. Tóile eré Allah taalaye babe mufaálattún waqátilu sígaye amor ainné de, ki hoiyóre? Waqátilu, ba ekdigor mukabela gorón, jihád gorón, maáni ki hoó, kotola kotoli gorón. Afosot mazé hók edde baatil miliyóre mukabela gorá. Tóile zeén niki arek ayator mazé yó Allah taalaye ki hoiyé, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. Zeén niki Allah taalaye ki hoiyé, becók Allah taalaye kini loi félaiyé mumin ókkolottún ítarar mal edde jan. Tóile íinor bodola mazé ki hoiyé, ítaralla bóli jonnot bóli hoiyé. Aró Allaye ki hoór, يقاتلون في سبيل الله, ítara Allar rastar mazé jihád goré. فيقتلون ويقتلون, ítara kotol goré ya kotol ó. Bahárhal, Allah taalar wada asé, taralla bóliyoré za raikké, íin furafuri faibóu. Tóile yahá yó Allah taalaye étolla ki hoór, وقاتلوا في سبيل الله, tuáñra ki goró, kotola kotoli goró, jihád goró Allar rastar mazé, aró zani lo de ki hoó, becók Allah fúnoiya, zanoiya. Yar bade Allah taalaye aró formar, من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Honíkiyó eén asóne ze niki Allah taalaré bála korza de, taáke Allah taalaye yíanoré barái-sarái bec goríyoré íbaré wafes de. Ar Allah tongó goré, yáni góthai félai fare, ar barái yó de, yáni bec bentaha yó de. Ar Allar torof tuáñra bekkúnoré louthá zaibou. Yáni, من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا ttún Allah taalaye cúndor goríyoré, maáni ki hoó, ekkán hotár torof icára gorér, dehái der, hoói der, yían óiye de ki, awwalan jihádor mazé, maáni ki hoó, dudhílair, jihád bin nafs, ziyán maáni ki hoó, surotor mazé aiyé de ói tákile kotol, nizor jan diyoré, nizoré nize maáni ki hoó, kotol háiyoré Allar dinor modot gorá. Ar ekkán asé de ki hoó, jihád bil mal, ziyánor torof Allah taalaye ki hoiyé, korzaye hásana bóli hoiyóre tabir goijjé. Yáni, من ذا الذي ينفق في سبيل الله, honó manúic eén asóne ze niki Allar rastar mazé hórca goré. Yáni de ki hoó, jihád bil mal. Tóile bajet-o joma ówa foribóu. وأعدوا لهم ما استطعتم bóli hoiyóre, maáni ki hoó, oinno oinno ayator mazé Allah taalaye íin wazahat goijjé, age zaiyóre lot faiyum. Tóile Allar rastar mazé jihád goitté sirif eddurór mazé jisim manúic zaile noór. Tóile ére kiyó laibóu, añárattún hóti sorú saman, ziyánor torof Allah taalaye ki hoór, من ذا الذي ينفق في سبيل الله. Yáni, honó manúic eén asóne ze niki Allar rastar mazé hórca goríbolla soó, إنفاقا حسنا, yáni cúndoijja hórca, احتسابا للأجر, taáke maáni ki hoó, ajoror mustahek bono, taáke, maáni ki hoó, ajor hamaibólla, Allah taalar zedún niki muawaza ókkol asé, íin hásil goríbolla. فيضاعفه له أضعافا كثيرة, taáke Allah taalaye yíanoré barái-sarái ere boóut, maáni ki bec goríyoré íbaré wafes goré. Óine, tóile aró maáni ki hoó, zani lo de hondilla, والله يقبض ويبسط. Becók Allah óiye de ki hoó, tongi goré, tongi gorónor, fórad gorónor ektiyar Allar átot mazé. والله يقبض ويبسط. Tuáñra Allar rastar mazé hórca nogoríyoré rakí doódde ói tákile yó barái faribór cans ótunot faiba, zetúnor mazé niki Allah taalaye ki goré, tuáñráre faragot gorí de. Allah taalaye dicé tuáñrar tongi goródde ói tákile tuáñra zeto bacot goríba goró, tuáñrar fet nobóribou. Tóile tuáñra ki goró, Allar rastar mazé dan goró. Kiyólla hoilé, فإنه هو الرزاق, becók Allah óiye de ki hoó, rizik doiya. Tuáñra Allar rastar mazé zeén diba, eén faiba ódode. Aró endila tuáñra e hotá zani lo de ki tuáñra duniyait mazé hámica kontiniu táki no faribá. Akerkar tuáñrattún íbar torof louthá foribó ek din no ek din. Ziyánore Allah taalaye zaiyóre age cúndor gorí buzái di félaiye. وإليه ترجعون. Ar íbar torof tuáñra bekkúnore louthá zaibó hámaka. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى. Ki tuñí no dekó né ki eén uggúa jamaát Boni Israilor Musár baade, yáni Musa alaihissalamor zomanar baade Boni Israilor dhaidhoóñror uggúa eén jamaát tuñí no dekó né? إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. Zettót mazé néki ítara hoiyé ítarar nizor nobiré, honó zonoré añáralla bóliyoré badcá mokorror goró na, taáke añára Allar rastar mazé jihád gorí fari. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. Faigambare hoiyé, zodi tuáñrar uore jihád fóros gorí diya giyé de óile, mumkin tuáñra nogoríba fán la. Toi koume hoiyé, añárattún ki óiye, añára Allar rastar mazé jihád kella nogoittám, háalake añáráre añárár górokkolóttun niyolai diyé, ar añárár fuain suaindóttun, yáni añáráre kiyé faiyé, añára jihád kella nogoittám Allar rastar mazé, añáráre Allar rastat jihád goráttun honce surukí faribóu. Ókkota hoitó gile, añáráre añárár górottun neelai diya giyé, añárár bou fuain, mani ki añárár fuain suaindóttun añáráre duré gorí diya giyé. Tóile añára hámaka jihád goijjúm, yíanor motolob en hoiyóre koume juab diyé nobire. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. Toi zettót mazé ítarar uore jihádore fóros gorí diya giyé, ítarar bútottun kessú maincór elawa bekkún fidhdhi giyé goi. Ar Allah taala zalem ókkolóre cúndoijja goríyoré zane. Allah taalaye e ayat ibát mazé yó nobi sáfore, yáni Muhammadur Rosulullare gour goríbolla bóliyoré, uggúa jamaator torof gour goríbolla bóliyoré ki gorér? Talkin der. Keén hoiyóre, e nobi, tuñí Boni Israilor o dhaidhoóñr ókkol, kiyólla dhaidhoóñr hoiyé de, mala hoó de asól mazé borpur. Tóile ibá eén jamaát zibá néki honó dháhottún unafura sára dhaidhoóñr ókkolór, mani ki hoó, jamaát accíl de. Etólla Allah taalaye ki hoó, ilal mala en hoiyé. Tóile eén uggúa Boni Israilor borpur jamaator torof tuñí gour gorí nosóne, Musa zonor baade. E thaimor nobire ítara ki hoiyé, añárálla uggúa badcá mokorror goró, taáke añára íbar kiyadotot mazé tákiyoré Allar rastar mazé jihád gorí fari. Tóile ayat ibáttun e hotágan sabit ódde ki nobir moujudigir mazé, yáni nobi háyate tákite ar uggúa ódode badcá mokorror gorí fare, tulí fare, yíanor jawaz. Tóile ze nobi uore ítara formaic goijjé ar uggúa badcá tulíbolla bóliyoré, e nobi íbar nam takriban Cámuil bóli hoiyóre tofsir wagera mazé lot fa giyé. Tóile nobi íbaré zettót mazé ítara mojbur gorér ar uggúa badcá tulíbolla bóliyoré, tóile nobiye ítarar kerektaroré siníyoré, ítarar hákikotoré zaníyoré ki juab diyé, añáttun andicá laadde, endila zodi cé badcá tulí dóito gile, tuáñraroré zodi cé, ki hoó, jihádoré zodi cé fóros gorí diya giyé dóito gile, tóile tuáñra jihád nogoríba fán la. Tóile ítara ki juab diyé? Hoó de añára jihád kella nogoittám, háalake jihád gorá añáraroré hók bone. Kiyólla hoilé añáráre añárár górottun niyolai diyé, ar añárár fuaindóttun añáráre duré gorí felaiyé. Tóile añáráre honce surukí faribóu jihád goráttun, zar hók ollá te añára hámaka loçiyum, eéniri, lekin zettót mazé néki ítararé, mani ki hoó, jihádoré fóros gorí diya giyé, zeén hoiyé eén ítara fidhdhi giyé goi. Kessú goinna-soinna manúic nobir fúañti accíl, ar bad baki e jihádottún inkar gorí wafes giyé goi. Tóile Allaye yó endila zalem ókkolóre bicí cúndoijja goríyoré zane. Sadaqallahul azim. Allah taala hásá hotá hoiyé. Amin.